ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱱᱟᱢ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱱᱟᱢ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱦᱚ ᱦᱤᱨᱞᱟᱹ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮᱢ ᱱᱟᱜ, ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮᱢ ᱱᱟᱜ, ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱷᱟᱜᱽᱵᱟᱱᱴᱚ ᱦᱚ ᱢᱟᱭᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮᱢ ᱱᱟᱜ, ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱷᱟᱜᱽᱵᱟᱱᱴᱚ ᱦᱚ ᱢᱟᱭᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟᱢ ᱟᱢ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱱᱛᱮ, ᱦᱚ ᱦᱤᱨᱞᱟᱹ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ᱾ ᱫᱤᱠᱩ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱱᱮᱞᱛᱮ ᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤᱭᱟᱱᱟᱢ, ᱫᱤᱠᱩ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱱᱮᱞᱛᱮ ᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤᱭᱟᱱᱟᱢ, ᱢᱟᱞᱟ ᱢᱮᱰᱤᱭᱟᱱᱟᱢ, ᱟᱹᱰᱤᱭᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱡᱚ ᱥᱤᱝᱜᱟᱨ ᱱᱮᱞᱛᱮ᱾ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱱᱟᱢ ᱟᱢ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱱᱟᱢ ᱟᱢ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱵᱚᱞᱚᱭᱟᱱᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤᱭᱟᱱᱟᱢ, ᱵᱚᱞᱚᱭᱟᱱᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤᱭᱟᱱᱟᱢ, ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱦᱟᱢ ᱦᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱣᱟᱜ ᱟᱫᱤᱝ ᱨᱮ, ᱦᱟᱢ ᱦᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱣᱟᱜ ᱟᱫᱤᱝ ᱨᱮ, ᱟᱢ ᱡᱩᱲᱤᱱ ᱛᱮᱱᱮ ᱟᱢ ᱱᱟᱢ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱟ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱟᱧᱟᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ studio, ᱟᱧᱟᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ studio, ᱫᱟᱨᱩ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱡᱟᱭ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱛᱮᱱᱟᱹᱧ ᱟᱧ video᱾ ᱦᱟᱸ, ᱵᱟᱭ ᱛᱮᱱᱟᱹᱧ ᱟᱧ video᱾ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱱᱮᱞ ᱵᱟᱜᱮᱧᱮ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱭᱩᱢ ᱵᱟᱜᱮᱧᱮ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ quality ᱟᱧᱟᱜ audio᱾ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱱᱮᱞ ᱵᱟᱜᱮᱧᱮ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱭᱩᱢ ᱵᱟᱜᱮᱧᱮ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ quality ᱟᱧᱟᱜ audio᱾ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱨᱮᱢ ᱩᱨᱩᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱨᱮᱢ ᱩᱨᱩᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱮᱱ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱩᱨᱩᱢ ᱢᱮᱭᱟ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ, ᱪᱤᱢᱤᱛᱮᱢ ᱞᱟᱜᱩᱱᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱩᱨᱩᱢ ᱢᱮᱭᱟ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ, ᱪᱤᱢᱤᱛᱮᱢ ᱞᱟᱜᱩᱱᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱡᱟᱛᱚ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱠᱮᱱ ᱮᱸᱜᱟ ᱟᱯᱩ ᱡᱚᱫᱤ ᱵᱟᱜᱮ ᱠᱤᱮᱢ ᱟᱢ, ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱡᱟᱛᱚ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱠᱮᱱ ᱮᱸᱜᱟ ᱟᱯᱩ ᱡᱚᱫᱤ ᱵᱟᱜᱮ ᱠᱤᱮᱢ ᱟᱢ, ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱮᱞ ᱢᱮᱭᱟ ᱱᱮᱱ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱢ? ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱮᱞ ᱢᱮᱭᱟ ᱱᱮᱱ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱢ? ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱱᱟᱢ ᱟᱢ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱞᱮᱱᱟᱢ ᱟᱢ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱵᱚᱞᱚᱭᱟᱱᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤᱭᱟᱱᱟᱢ, ᱵᱚᱞᱚᱭᱟᱱᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤᱭᱟᱱᱟᱢ, ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱢᱚᱱᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱞᱟᱜᱩᱭᱮᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤ, ᱫᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱟᱹᱥᱤᱨ ᱛᱮᱯᱮ, ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱛᱮᱯᱮ, share ᱛᱟᱯᱮ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱟᱣᱟ ᱯᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ, subscribe ᱛᱮᱯᱮ᱾ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱱᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱟᱜ ᱟᱨᱟᱜ ᱡᱩᱸᱜᱩᱨ ᱡᱩᱸᱜᱩᱨ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, subscribe᱾ ᱤᱱᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ setting ᱨᱮ ᱜᱷᱚᱱᱴᱤ button ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱮ ᱤᱱᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱵᱮᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱮ ᱜᱷᱚᱱᱴᱤ ᱴᱤᱲᱤᱝ ᱛᱮᱭᱟᱜ, all ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱚᱛᱟ ᱠᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱨᱮᱸᱜᱟᱭ ᱯᱮ᱾